Merem. Vaş şîrin. Ma kotîme, kotîme zere, owa Çemê Munzurî. Heya. Xuş xuşa Çemê Munzurî ya, na xuşî xuşî, înî yo? Hên, hên. Ma çitur hên nê? Suka Tuncelîye derîme nîya, doxo ma delalî. Roza sima, sima rê xêre bo. Ala bîyerê, pêro pîya bifetelîme. De hadi ma şî. Hadi şêrîme. Melem melem bêçema, ez xeyranê çesima. Melem melem bêçema, ez xeyranê çesima. Bizirte. Reyna. Her şey, heya, her şey lolo. Her çîya lolo, maşallah. Ez daştik lolo ca. Valla loluz möluz. Nê mosî kotî ardî tîya? Nê mosî balıkçı ya, hep Trabzon verdi. He, Trabzon verdi. Uca ra ana îta roşena, înî yo? Weş war be, weş war be. Sözlerini bilmiyorum bak. Hey, haw tirkî qesî keno. Tirkî qesî keno, çira? Kilama xo zonê ma va ke qesê xo ke bi tirkî vano. Çira bira, çira, zonê ma nêzona? Senik zona. Senik zonena. Eke ti ke senik zonena xo nas kerdene de. Namê mi Cem. Namê to Cem. Namê mi Cem. Çi rind. Cem kam o? Cem kam o? Cem Seyrek. Cem Seyrek, ha, ay vaj işte. Deyîrbaz o, ez vajî, hînî yo? Kilamo vano işte. Elbet. Türk için için o. Tirkî çin î, çin o. Kilam estê, kilam estê. Cem, na kilam kilamê kam vî? Rençber, Ozan Rençber. Ozan Rençber vî. Kilamo de wese vîye. Ozan Rençber ma îta ra zer û weşîye can ra selamanê xo biruşnîme, hînî yo? Deskowu selam rusneme. Heya. Ozan Rençber, o nika yurt dışı der o. Selam rusneme ci rê. Kerem. Jik na het de mend. Jik na het de mend. Ma bi xêr. Engin. Xo nas kerdene de Engin. Namê mi Engin. Engin Yüksel. Tamanon, Taguron daha doğrusu. Sima başta. Engin. Ez organizatörîn kon. Rind kena. Sima ki xêr ame. Xêr bivêne, wertê xêr de vê sima. Ti ki beste kena, temir cinena, kilamî vana, vengê to wes o. De pers bikerîn ya to ra. Vengê mi wes nîyo. Tomur ten zinon. Temir tenê cinena. Tenê zinon işte. Îdare keme. Ti Tuncelîye ra wa. He, tara o. Qilayçî ra o. Qilayçîye ra wa, ma şîbî Qilayçî, Qilayçî rê kî selam burusnîme îta ra. Qomê Qilayçî rê, dewa Qilayçî rê selam rê ma rusna. Wes û war ve Engin. Endî pede pede şêrîme Engin. Tamam. Sima tenê serd o. Heya, serd o ki, besenêkeme pay ra vinderîme, rayê ki derg a. Cemo ki wes û war vo. Sonerê? Ti ki weş û war be. De hadi ma şîme. Serd o, serd. Awa Çemê Munzirî hînê ena, hînê ena ki serdo xo ki tey ana. Ama awa Çemê Munzirî timatim nîya biyero. Heya. Cemo, bimane weşîye de birayê mi. Cemo, qaytê xo be, bimane weşîye de. Vinde, cewab bide. Haq rajî, Haq rajî. Haq rajî. Temburîk dan to dest. Cem rind kerd. Engin, bimane weşîye de birayê. Çiğdem, mal yeno, mal. Vinde, vinde. Şane yenê. Ma bi xêr birayim. Xêr bi selamet. Aa, Omar avan ma bi xêr. Xêr ama. Sağ olasın, sima xêr. Bereket bo. Xêr bivêne, xêr bivêne. Ez nîya biyerî. Kutik. Nêne, kutik nêpereno ez vajî. Heş towa nêkeno. Heş towa nêkeno. Ya. Namê xo vaze ma rê. Namê mi Serdar. Serdar. Sarı tümüne ma ser. Vinet? Vinetî qolay. Zaten ma ra vindeno. Ya. Tay vinet sonu? Bizi bakılî. Ver o yüzden nêsonu. He. To nas kenê? He, mi nas kenê. Ya, ayrı xo nas kenê ya. Tabii ki. Eki zanê ke kamera ama vanê. Boz zanê ya. He, kamera ma bonco. Kamera ma bonco. Hênî yo Serdar. Heya. Malê sima o? He, î ma o. Şane. He he, ma şane o ma î mi. Mal xo. Beme bir. Vor zof a, ma kor nîya cedera. Bem ca nêjdî. Ca nêjdî. He. To bir mi resto ki sima. Bir resto işte, vor zof a, mal nêsonu. Ya, zonê ma zona, meterse. Bê bê keda. Bê ha. Ero bê, sermaye to rê seviyo. Ha. Ha, bizayê şon ya. Biz çi? Ha. Ti ki xo nas kerdene de. Az, Xıdır. O ki Xıdır o. Sima ti ki jüvin ye, sima ti ki jüvin ye. Laz apin hun. Laz apin. Laz apin jüvin ye sima. Soner. He, vaje. Mal sono, Soner. Ha. Mal sono bir. He, he, maşallah, maşallah. Ere şanem bike nayret ma Soner, Soner. Nero, mece Soner. Soner ma ra ma şî. Xıdır, tenê xo ser o qesey bike Xıdır. Vallahi çi qesey bike. Ha, zewecîya ya azeb a Xıdır? Zewecîn in. İki, di tene lazim estê. İki tane, di tene lazim estê. Heq to abi pene kero. Serdar, ti? Ez bekar abla. Ti bekar a? Heya. Yerin. Xıdır, domanî ka, çê der ê? Vallahi çê der ê ya, şû mektep der o. Xanime? Çê der a. Xanime ki çê der a. Na zimistan, na tengasîye de, na vore de simer çin o, ewk çin o, yem çin o sima ti de? Vallahi simer mer esto ama onca beme bir yani. Soner! Derkut o, Soner şî, vahdet, vahdet, Soner şî. Ma onca beme pir yani. Maşallah. Çê de na maneno, mal onca beme pir. Mal onca beme pir. He. Serdar? Beme, son dane dame. Nika bir dûr nîyo. Vaş esto ke, velg esto ke. Her çî esto ama mal hata su zerre de nêvindeno. Hata su zerre de nêvindeno ya. Nêvindeno. Heya be. Mecbur saet, di saet beme pir. Saet, di saet ra tepîya onca kena axure. Heya. Ha, yerin. Nika ta xêlê malê sima bî, namê yîne esta? Esta. He. Her çeşît namo esta. Ama vazî ti ve heq kena ser. Ya namo, rama, saraza. Rama, saraza, vinde Xidir vano. Hengur. Henguran, çinaxa. Çinaxa, hengura, vaze, henguram, henguram. Sirayê hengur no pa? Vallahi. Nika Xidir va de ke, binê gule de nîya ewik estê. Yîne de vanê hengure, ez vajî. Gule de ewik estim. Tik? Ti vaze nîya. Ha. Vallahi hên tahmîn nêkoy ama gule de. Tahmîn nêkena, ma to rê nêva ke Xidir. Mal şî, yen soner. Serdar, hadi şêrîme mal ver kime. Xidir bê, Xidir, mal ver. Ye, ye, ye. Ye, ye çikarî? Hên vana. Hên vana. Xizir ma ke hên vanê. Heya, heya. Serdar, sima hên nêvanê? Heya, heya. Ye, ye, nêvanê sima? Tabii canım, ye, ye. Ya, ya. He. Ye, qida. Maya me, Vaze, vaze, vaze. Şarê ma mal ra hes keno, eke hes keno se vano zana? Maya me, daya me, dayika me, maya me. Dakila me. He, ya. Dakila me. Dakila me. He. Namê jü hengura. Kamcîye? Namê jü hengura, nêzon kamcîya, Xizir bo. He. Heq bo ke. Vake namê jü hengura. Ya wulay. Sosine esta. Beleke, beleke esta. Ya. Hinî yo. Maşallah, maşallah. Ana belek, ha, ana belek. A beleka, beleka to bo. Ana belek. Heya, a beleka to bo. Heya. Bes. Bes kerî onca. Çek. Se kena ro. Bes kerî. Ne, ne, ne. Bes kerî, ana. Bes de, de bes de. We, we. Tabî, tabî, a giranî nîya ke. Nêrdoxê ma delalî, aha mîkrofon, aha qarşîyê mi de kamera, aha leyê mi de kî jü hevalê ma, ma kot derîme, suka Tuncelîye derîme, ewro onca tarîme, meymanîya ma îta nêqedîya, cao de rindek derîme, cao de wes derîme. Nika zimistan o, sima a rindekên, a weşên nêvînenê ama badêna qesey keme, sima kî eve gosinê xo hesnenê, eve çiminê xo kî xora sima vînenê. Sifte to nas bikerîme, destê jübîn bijêrîme. Namê mi Onur. Onur, sarê û çiminê mi ser, Onur. Tayê xo ser o qesey bike. Onur kam o, çi îs keno, çi kar keno? Va ez taksîcîyen ken. Îtka Gümüşsuyu Aile Çay Bahçesi, belka nas nêkenê ama Kara Haydar'ın Yeri ki vake herkes nas kenê. Bütün her nas kenê. Namê virên Kara Haydar'ın Yeri. Evet. Yazlığa ma îtka ro. Yazlığê sima uza ro. İşte yazlığımız burasıdır diyelim. Buna ben Türkçe devam edeyim bundan sonra. Yazın gelen, yurt dışından gelen arkadaşlarımız biz burada ağırlarız. Hı hı. Ağırlarız. Burası şey, piknik yeri olarak, mesire yeri olarak. Hetê Kotî Dere ser der o, hetê 20 ya, na raa Erzingan ya, raa Pulumrî ya. Na het ra, nazara şey, însan sonê uza. Ray benê qapan, sima se kenê? Ray ki benê qapan. Çığ yeno. E ya, se keme, kamyoncî yenê îtka. Kamyoncî îtka vinde. Îtka ra zor qapalî yo. Ha, kamyoncîyê ma jî ame, se vajîme, oxirê xêr ci rê vajîme, o şêro. Bira ravêre, bira ravêre, oxirê xêr bo. Bira şî, bira şî. Onur? Bas. Mileto ke dugelu ra amnon yenê îta. Ma yîne rê vajîme ke yîla yîla sima ke ameyî Dêrsim, sima ke ameyî Tuncelî, yîla yîla sima bêrê îta. Îta çi pojîno, ey kî vajîme, ey kî vajîme. Îta, moso estê. Mosey estê. Mosê derê ma o. Mosey çemê Munzurî, mosey çemê Munzurî. Ma pêceme. Sima pêceme. Sima, ma pêceme. Sonra qawirme esto. Qarme esta. Qarme esto. Qarmê Tuncelî xora zof meşhur o. Kergo ra nêvazên. Kerg nêvazên. Kergo ra nêvazên. Kerg nêvazên. Ma kerg, mirçik mirçik nêvazên. Qarme ra mosu ma ra bes o. Ma rê bes o. Heya. Heya. Angorê ma bes o. Onur, wes û war be, ma çağrîyê xo kî kerd. Raştî kî ez kî timatim, siro ke amune Tuncelîye yen îta, masey wen, qarmeyê tay zof wes o, ey wen, ti kî wes be, raa to kî raa Xizirî vo, raa to timatim akerdîye vo, ti sofer a çike, ray çetinî ye. Nika kî zimistan o, Onurêm. Wes û war bo. Vatena to esta? Sağ olasın. De haydê, bimane weşîye de, xo de dinya de. Bira, xêr ama. Xêr mendî, sorsî xêr ama. Xêr mîyan de mi, ti haw namê mi kî zana. Ha, sağ olasın. Heq to ra razî bo. To ra k' rajî bo. Çitur a, weş a, se kena, durum senên o? Sima çito, weş ê, rind î? Weşîya to. Nika ma namê to bizanîme, namê to çito? Heyder, Heyder, Kara Heyder. Heyder, Kara Heyder. Ha. Ez vajî ti tay sîya, coka to ra hîn vate. Ha. E? Ha. Esmer a yanî. Ha. Canê to weş bo. Keko, ez wazen pers bikerî, ma rê tayê qalê Munzurî bike, qalê ma vajîme û vadî îtay bike, îta her çeşît heywan esto, ez vajî. Esto, ya. Tarê, tayê înan ser ma rê zonê ma de qal bike, nîyadoxê ma kî bizanê mintiqayê îtay senên a. Doğru. Ma rê tay qal bike. Ha, bover Ko Jel o. Ta kemere mal da îşte, papaz o îşte. Ti va ke papaz? Papaz, na kemer papaz, ta yanî. Kemera papazî. Ha, çira vato kemera papazî? Kemer papaz îşte o zaman na heke ser şiş bîya, na şiş a ke, şiş, ha, gawir erzenê cite ramenê. Heya. Demir ser, salqa bîya, zarnî bîya yanî. Zanê o zaten kanun yanî, tufang no pa, dewar. Dewar. Ha, dewar amî. Terepno yanî. Ha, dewar amî cer, cer o şiş kerde vîn. Nîdî, artık. Bîya vîn şey, ha. Ondan sonra înse mek îşte mosey estê, mosey, karabalığı, alabalığı, sazanı. Îşte do ama tenê, bilinçsiz avcî, yanî o kenê mosey pêcenê, torêst tarafî erzenê ci, takılmış benî visnenê ci ra. Îşte mosey kî yanî takılmış dîn binê xenekînê, mosey qeyde îta, na baraj maraj bütün mosey ma maf kî, ondan sonra malê ma pes esto ta. Kemîya dîna ena hînî yo, ma vajîme. He. Malê ma pes esto ta. Îşte ta avcî estê, cayîlê yenê, dişî mişî estê ortede, ma kek nênenê pa. Yanî üretim yok yanî. Peki, kora ma vajîme kamcî heywan estê, înan rê tay ma rê? Ta heş estê, îşte. Heş estê. He, kesegan estê. Heş gewr vanê hînî yo? He. Bozayı. He, bozayı. Heş gewr. Ondan sonra malê pes esto. Îşte zarancî estê, zarancî kınalı. Zarancî. He. Keklik vanê. He, zarancî, he. Başka? Ondan sonra avreş estê, lüy estê. Lüy estê. He, her çî estê tawra yanî. Peki, wertê şima û înan senên o? Vallahî mi, malê mi pes tê, yeno lokanta, yeno, ondan sonra amnon. Amnon eno îta werte milet cêreno. He, yeno piknik yanî. Kes qarşî ci nêbeno, nêzîyê ci nêbeno. Ma nêverdam yanî, he, ma nêverdam ta tufang berzerê. Îşte na ma ra zor sonê, hetê Zagî ser sonê, hetê na Zel Dağî rê sonê, Vartinîgî rê sonê, Mirîgî rê sonê o zaman. He. O derme rê sonê, nênenê pa. Yanî cayîlen avcî yanî, zona. Ma ke ebe çimanê xo dî, ma amayme îta ewro, kora di-hîrê tenê domuzî. He, domuz. Zon ma de vanê çi? Kesegan. Keseganê estê, ma ke ebe çimanê xo dî, doğru, giran giran şîyêne ko ser. Doğru, he. Peki, ez îndî xatirê xo wazen to ra. Sağ olasın. Înşallah xeyrîye ser ma amnanî onca yeme. Mosanê to amnan weme. Sarê mi ser, sarê mi ser. Hadi xatir be to. Sağ ol. Hêvî ma delal, ma raye derîme, vore kî hurdî hurdî vorena, suka Tuncelîye derîme, kotîme ra raye. Ala linga ma, arava ma, ma beno kotî. Na dem de kî ameyme hetê Qutî Dere derîme, hetê Pilimrîye ser some, hetê Erzingan ser some, ala vindere. To nas bikerî, ma bi xêr dî. Namê mi Erdal o. Ez Erdal. Pilvancik ne. Ti Pilvancik a? Heya. Hala hala. Ez kî Pilvancik o. Hala hala. Ma jumun nas nîkeme to. Ma çira ma juvîn nas nêkeme? Ma... De hadi, bê ma juvîn nas bikerîme. Ez Çiğdem. Ez Erdal. Erdal. Ha. Ma kot ra yîme? Pilvank ra yîme. Ma Pilvank ra yîme. Tamam, ma Pilvancik îme. Ha. Birayê mi, ti kî xêr ama. Serdar. Serdar. He, vaze. Ti kot ra wa? Ez ta Qutera ra. Ez Qutera ra wo, Demenizî ne. Ti Demenizî ya? Ha. O kî Demenîn o. Yok, o Demenizî yo. No Demenizî yo, no Pilvancik o, ti Demenizî ya. O Pilvancik, he, ez Demenizî ne. Ha, ti Demenizî. Sarê û çimunê mi ser. Tay xo ser o qesey bike. Çi, tu bezgî? Çi îs kena, gurîna, wanena, zewecîyaya, azeva? Vallahî yok, ez ozevine, bekar nîyane. A, nîya guren, tara îşte, ma bike, çi kar reste ki bugün. Bol, bol, ha. Ece fetelîna, nêre çaye. Çi kar reste, çi kar bikimi. Vazer bikimi. Allah Allah. Ti, Erdal? Ez tol ne, horê nîya fetelme, horê yeme fekê çemî ra. He. Mosu çimi pêceme, horê weme, sonde vejîme, sonde çi? Ma nîyarme ma. Gilê kowu ra, ha, gilê kowu ra. Meşere, meşere, vinderîme. Ta hurêndîya xo de vinderîme. Gilê kowu ra, yanî dormê çemê Muzir ra. Ha, çemê Muzir ra fetelîme horê. Nika raye derîme Erdal. Xeylê çix yeno na raye de. Heya. Yanî, nîyadoxê ma kî taê zonenê. Tabî, zonenê, pêro kî zonenê, çix mix yeno, raye çetin yê. Vore kî vore, ca, çix estê. Horê qayîtê ho ver, rawo ra sonê. Heh, ya. Cao ke çix yeno, fazla mevinderê. Heq rajî bo. Heq rajî bo. Ha, ma îndî nîyarme, zonê zimistonê tay çetin yê, sima zonenê buto. Zoneme, zoneme. Her kes zoneno. He. Erdal, îta tunel estê. He, tunel estê. 22 tenê tunel estê. 22 tenê tunel estê. Nî tunel çinay rê virastê? Serdar, ti vaze. Serva çuxu, serva kemero, ya, serva vore. Mesela takok mu, zorê pêro kemer ver, ha. Ra da milet, ha. O coka virastê. Coka virastê. Ha. Rind kerdê, 22 tenê. Ha, 22 tenê. Hata kotî na, 24 tenê yê. Hata kotî sonê nî tunel? Hata Kırmızı Köprü. Hata Pirdo Sûr, hata Pirdo Sûr sono Serdar. Ha. Erdal, ti kî azeva ez vajî? He, ozev ne. Ozeva. He. Waştîye esta? Çin a, çin a waştîye. Xizir bo, çin a waştîye kî. Sima yine ve kor ve. Ha, sima yine ve kor ve. Jê sima semt nêvînenê ya. Tayê bê na het, ti zof peyser vindena, ti zof peyser vindena. Tayê kî nîya Tuncelîye, zimistanê Tuncelîye ser o qesey bikerîme, pede pede endî ma se bikerîme? Bizirtîme, cendermey kî bêrê ma bêrê. He, bêrê, bêrê ma. Cenderme şi sero nêkenî ya. Cenderme na zimiston, zimiston kotî bêrê ta? Tersêne ma. Tayê kî Tuncelîye ser o. Eke vatena sima esta Tuncelîye ser o, an jî, yanî se vajî, zerê sima ra çîyê ke yeno, sima wazenê ke miletê ma bizono, an jî sima verê kamera de, mîkrofon de vazerê, de vaze Erdal, pede pede şêrîne. Ma horê çi qesey ke, qesey ke ma qesey kerd, horê qesey kerd. Ma Pilvan dewizino ma, ti zonena Pilvank de zimiston honde çetin şîyêne amêne, nika bîyê tol, Pilvank de kes çin o. Kes çin o, kes nêmaneno. Ma pêro ame, ma mîkê horê dew mew kerde, tol ame ma. Wes û war vê sima, Heq sima de olvoz vo, hen vajîne. Nika tayê se bikerîme, bizirtîme îta ra, vengê ma hen wes yeno ke Erdal. Bizirte. Reyna. Vengê ma kî şî, vengê ma şêro hemû dinya. Selam burusnîme Erdal, selam burusnîme her kesî yê ke ma de nîyadanê. Wes û war ve Erdalê mi. Xatime. Olur bu. Mordemê mi, xo de rind nîyade, Pilvank rê selam bere. Olur bu. Nêdoxê mayê delal. Ma nîya dizdîya dizdîya şorîme, hawje ju bira. Mosa şûno. Ma şîme de qesî bikerîme. Hela ez ê bitirsnî. Ma bi xêr dî. Xêr ama, xêr ama. Se kena, rind a? Sağ olasın, Heq razî bo. Ti se kena? Weşîya to, Heq razî bo, ez kî rind a. Se kena ti? Mosu ken pak. Mosu kena pak, hin o? He. Nê mosu kot ra ardî ti ya? Nê mosu balıkçı ya, hep Trabzon ra ardî. He, Trabzon ra ardî. Uca ra ana îta roşena, hin o? Mecbur ûn. Namê to bi xêr? Aydın. Bira Aydın. Ti îta wayîrê mekanî ez vajî. Hînî yo? Îta ma heşna ke ti qarmeo de weş virazena. Hînî yo, raşt o? He, ya, aynen öyle ya. Qarme pojena, he? Ya, ya. He? He, ya. Heq şima de bo, kar gure senên o? Kar gure esmer. Çin o? Seni zayıf ya. Can şima weş bo. Vare zaf, hînî yo? Sağ ol, sima weş bo. Seme de vare, qan de vare, ama vajime. Zaf milet nîno nêşono, he? He, esmer hende tene zayıf esmer. Zayıf o. Kamo yeno? Müştericî to yeno, destanê xo şino. He. Bê bira bê. Bê buşe. Aydın. Nika ma kamcî mintiqa der îme? Ma Qutu der. A, kar de dest o xo ronî ya. Kar dest o xo ronî. Hîn asayîşê ay rind nîyo ya. Sankî ti vana şona nika yev merdim kişena, se kena? Nîye, nîye. Ma Qutu dere der îme nîyo? He, Qutu dere der îme. Durumê, vazîyetê Qutu dere senîn o, rind o? Esma, rind o, îdare keno. Çand serr o nê mekan xebetnena? 16 ser. 16 ser? Ya. Maşallah, maşallah. Ma vajîme nika tu zaf pîyay de meşhur a, 16 ser ki ti no mekan xebetnena. Ca cîyan ra, ma vajîme dûr ra, welat ra, her ca ra muşterîyê to estê? He, aynen. Raşt a? Estê, nîyo? Muşterîyê to jû ki ez a zana. Ya, qey zana. Naye ra 7 serre ave ez ama îta ma non werd. Raşt a. Yanî mosê to werdî ma. Doğru. Ez zî ki muşterîcê tî ya. Şima çand pîya îta xebetnenî? Ma hîrê tenê me nika, amnon tene ben misilxet. Nika hîrê hebê, hîrê pîya yê, hînî yo? Zaf kar çin o, ma vajîme gure çin o. Nika çin o, amnan, ama gure ma vajîme dahîna rind o, hînî yo? Tabii, amnon tene ben misilxet. Çar ponc sene daha yenî. Çar ponc pîyayê bînî yenî. Nîyo, kam yeno mesela? Nasî, mordemî? Mordemî, nasî, yanî arkadaşî. Ti patron a, hînî yo? Ya, ma zî şil yanî patron yeno mosî keno pa. Keno pa, qey mekero pa. Semedê pere ra keno pa. Nika Aydın, ma televîzyon de zaf vîneme, îşte xeberan de vejîno, vanê plajê Dersimî, Dersim plajı. O ca îta ro, hînî yo? Tak esto, hîrê çor zay de esto. Hîrê çar cay de esto. Mesela ma vajîme amnan roj de çand pîya yenî îta? Vallahi nizon ke sixet yenî ya. Kalabalık yenî ya. Kalabalık ya. Kalabalık yenî. Şima îta ma vajîme danî şandî, şandane ew ki kenê, yanî muzîk, ma vajîme dembur, kilamo? Muzîk hen çin o da, ara sıra arkadaşlar bu yenî cinenî vanî. He. Yanî orta de hen eğlence. Peki vengê to weş o? Nîye, ez bese nîken, vengê mi xirab o. Yok, hiç bese nîken. Hala ax û ser, anya çem ser, ma. Yok, hiç bese nîken, bese nîken de. Peki, weş û war be, ez van Heq kar gurê to raşt bero. Sağ olasın. Xizir şima de olvoz bo, embaz bo. Sağ olasın, sağ olasın, sima de kî. Verê çemê Munzur derîme, se vajîme, vajîme ke çemê Munzurî yo, Xanê Xizirî yo. Ma ke ameyîme Xanê Xizir derîme, Tuncelîye derîme, tayê kî ma wast sima de qesey bikerîme, xo nas kerdene de. Ez Şahîn. Şahîn, sarê û çimunê mi ser Şahîn. Şahîn, se kena, çi îs kena? Ez lokanta de. Lokanta sima esta. Ma na dem de kot derîme, nîyadoxunê xo rê kî vajîme, ma ameyîme Tuncelî ke va, Qutu Deresîye yeno ra aqilê însan, vîrê însan hen vajîme, nafa kî na dem de kî Qutu Deresîye derîme, cayê sima derîme. Xo rê ma tayê yemegê xo werd, ma vake ke heve kî durumê sima, hal heqîqatê sima pers bikerîme. Hoş, evet. Zimistan ame, Şahîn? Zimistan ame, nika kar çin o. Kar senik o. Şahîn, çond ser der a ti? Ez 32. 32 ser der a, azev a, zewejîyaya? Heya, di domanê mi estê. Di domanê to, Heq to avê pê nêkero. To rê verdo. Çêne û laj? Hordemîna lajî. Lazekî, he, namê xo çik ê? Alî Deniz, jû kî Berkcan. Alî Deniz û Berkcan. Namê xanime kî vajîme? Sonbahar. Sonbahar. Alî Deniz, Berkcan, sima rê selam riseme. Nîyade Berkcan, Alî Deniz, pîyê sima de qesey ken, cayê sima derîme. Zimistan o, ama amnon ke bî, amnon se bena, çitur bena, milet tayê jêde kot ra yenê? Milet tevera yenê jêde ya. Vera nufusa Mamikî belli ya yanî. Pêro memurî. Tevera yenê îşte. Yenê meraq kenê, fetelînê. Yenê non û yemego wenê. Sonê. Qutu Deresîye ke va, Tuncelî Qutu Deresîye ke va, çi yeno aqilê însan Şahîn? Hên vajîme çinay rê îta honde ewka yanî giran a, rind a, wes a? Giran a, rind a, kawa wes a. Ondan sonra millet yonu ta azna kenu. Azne kenê ya? Evet. Bese kena rind azne kena? Şahîn. Bese ke, bese ke. Bese kena? Ya. Yerin, yerin. Ya. Doman kî musê indi leyê to de ez vajî? Doman o pil musu yanî kunu war o vejî. O evin ona qizkek o ez vajî. Son ser der o. O vana ju ser de nîyo. Ju ser de nîyo. Nîyo. Ona asmen yo. Ne asmen ya? Ju asmen atip ya işte yanî ju ser. Yeno ju ser yerin. Heq to rê verdo. Sağ olasın. Şahîn, Şahîn, millet ke ameyî ta, ya ke îyê ke program de nîadanê, yîne rê se vana, siro ke ameyî Tuncelîye? Ame Tuncelî sarê ma ser. Sarê ma ser vana ke, ti vana ke ma meymandar îme. Ma meymanû ra has keme tabi. Tabii ki has keme. Sarê Mamikî has kenê tabi, sarê Dersim. Tabii ki, tabii ki. Vana ke cayê meymanûnê ma, hurêndîya meymanûnê ma, sarê ma ser der o, çimê ma ser der o. Înşallah milletê ma programê ma de nîyadano, Qutu Deresîye vînenê, yenê îta, qarme wenê, maseyî wenê, xo rê tenê kî azne kenê, çemê Munzurî de, hên vajîme. Wes û war ve Şahîn. Bereketli vo rozê sima. Înşallah zimistan kî sima rind vîyarnenê ra. Sağ olasın. Dereza. Xêr ama. Xo meçarno, xo meçarno. Aniya kamera to bivîno ha. Xo meçarno. Se kena, weş a? Vallahi rind e. Durum senên o, rind o? Vallahi rind o. He, rind o. Çîyê tengasî çin ê ma vajîme? Vallahi tenganîya ma zaf a. Çik a, hala vajî. Voro zaf vora. Hem vana rind o, hem vana tenganîya ma zaf a. Tenganîya ma gerçekten zaf a. Voro zaf vora. 3 metre voro esta. Raşt o, ma ra ama ki ma ki bi çimanê xo di ray, var zaf vara, ray pêro bîye qapan. He, vajî. Evet. Raa ma kapalı ya. Hata nika. Elektrîkê ma hefteyê çinê bî. Raa ma ki hona newde bî ra. Newe bîye ra. Newe bîye ra. Rind ki bîye ra. Şikir ki bîye ra. Hînî yo. Na saeten qeder muhalefê ma çin o. Burada hayat şartları zordur. Çile îtka zaf o ama îta weş o. Weş o, rindek a, memleketa ma rindek a. Evet. Yanî ma vajîme welat weş o, destê însan ci ra nêbeno. Evet. Hînî yo. Şima coka îta rê, hînî yo. Doğru ya. Doğru ya. Dereza, namê to? Namê mi Alî yo. Keko Alî. Kamcî dew ra? Ez Harçîye ra ne. Harçîye ra. Ti çi kar kena? Valla ez ki hore tene naxir esto. Naxir esto. Naxir esto. Hore naxirên kemî, çiftçilik yapıyoruz. Heq bereket kero ma vajîme. Sağ olasın, Haq razî bo, Haq razî bo. Sima ki wes bê. Heq keder şima medero. Sima ki wes bê. Ma ki seba şima ra nîya raya ra, suka ra, dewa ra, deşta ra yemî şome. Ewro ez vajî bazar o, te ewro se kerd? Sima ra ki Heq razî bo. Heq to ra razî bo. Ewro bazar o, se kerd te ewro? Vallahi roja xo se derbas kerdê? Roza mi efendim qaytê naxire ked axura û dîye. Hora amîno pordosî, nika ki son Erzingana hore simer cona. Dereza. Xêr bo. Heq xêr kero ma vajîme. Sağ olasın. O kam o, jara ma rê qese erzeno. O kam o? Arkadaşê ma yê. Arkadaşê ma yê. Hevalê ma yê. Bê ma şîme lê dîna. Şîme. Hadi, hadi, bê ma şîme. Haydi şîme. Xo rast kerdêne de? Ez Nazmîye ra. Nazmîye ra, sarê çimanê mi ser. Sağ olasın. Ti cayo de giran ra wa? Cayê ma tam, cayê ma giran ê. Zaten tüm yer hetê ma der ê. Heya. Yanî sarê qislê pêro gerçekten de sarê qislê, sarê qislê. Ez dir tenê nîya vatêne. Sarê qislê. Çepê sima hurên der o, sima xêr amey vatêne. Çepê tenê piro. Ya, ti ki nika xêr ama bernamê ma. Xo ser tayê qesey bike ma rê. Vallahi ma Nazmîye der îme, mamê mi Naza Fetîley mi, ondan sonra ma ta Mosur amîme. Mamê mi Naza işte uğraşê ma rê çay simite. Ya, sima rast amî. Sima rast amî. Sima rind kerd amî. Vatena mi nawa. Gula sima bî nerm. Zerê sima bî germ. Zerê ma bî germ. Ha. Yerin, germên de bimanê sima. Bira, ti ki xo nas kerdêne de? Ma ki nas, ma pêro qisir a, ma hîrmenak. Ha, ameyme, ci ewro hefta sonî yo. Ci roza ma wa. Ma vake şîme xo rê, şîme Mosu. Nika to rê çîyê vajî, namê xo mi rê vaze sifte? Namê mi Uşen o. Uşen. Qisle hên koto ra mi vîr ke, sa ke letê min o jû Qisle der o. Ez ney kî nîya vajîne, yanî bara uzay mi ser zof giran a. Hên vajî Uşen. Ma ta, bî, buyurun, bî. Ama sar çimanê ma ser. Sarê û çimê sima wes bo Uşen. Ti kî nas bikerî, ti kî xêr ama. Xêr mendî, ez Qisle ra wo. Heya. Namê mi Erdoğan o. Erdoğan. Şirnak de gureyen. Şirnak de gureyena. Ya. Çi kar ke, çi kar, çi gure kena uza? Ez uza güvenlik amiri yo. Heya. Amo ta işte îznê der o nika. Keskewar ra wo, Nazmîye ra. Serê çimanê mi ser. Ewro hefte sonî, lazê apê mi qisle de bî. Lazê apê ti yo mi? Lazê apê mi, can cîgerê min o. Uy, Heq sima jûbîn cêlan mekero. Amîn, amîn. Sağ olasın. Erdoğan, vaze. Sima ke güvenlik amiri yo ez, çi waxt o uza gureyena, hata çond roj ta manena? Ez asme gureyen, 10 roj îzne ken. Ya, timatim henî yo, an jî? Xora heno. Gurê to henî yo. Ya. Yê rind, zof rind. Ya. Ma wertê 10 roj de timatim yena welat, an jî uza manena? Yen welat, moa mi ta ro, pîyê mi ta ro, tabî Nazmîye der. Ez nika amita fetelin, ta nîyo yanî. Çê ma ta ro yanî, qisle der o. Nika vanê ke, yanî welatê sar çiqa ke wes vo, onca welatê însan, însan de, hanî hardê Dêrsim de, hardê de giran o. Tabî, tabî. Jî ca, Dêrsim ca çin o yanî. Tu zona zaten, ça tera vajî. Ama zimiston esmer, raştî kî çetin vereno ra. Ma raye ra ameyme, çixmix ginay waro. Milet xeylê tengasîye onceno, hîrê çor asme ez vajî. Tabî, ez amûn, nika ez amûn îzne. Besenike şêr moa xo, pîyê xo bivîn. Ti veq kena. Ray qapanî, ya, ray qapanî. Kamcî dewe der ê? Keskawarî der ê, qisle de. Wey, qeda to cem. Derî zonena? Ya, derî şelale esto uza. Na, çitur nêzon, yanî uza ra, uza ra nêzon. Serê derî der a. Wişe. De, se vajî nika, ti tae, eke wastena to ke esta, qesey bike. Çi qesey bike? Zimiston ti vînena. Vore zof a. 2 metre vore esta, heta ma ta vore senik a. Ya. Senik a, raştî. Uza ray pêro qapanî, ulaşim çin o. Ewro ma kî qisle de loqanta gurîneme, loqanta ma esta. Ya. Ewro ma eleman ra pîya ameyme, pîknîk keme xo rê. Sima rind kerde, sima rind kerde. Da rînike ameyme. Heya. Ma ke nêameyme, ma rînike jî sima nêdîne valay. Ti kî ta qesa xo ya peyêne bike mi rê. Valay, serd o. Serd o. Ya, ling sima ser. Sima kî programê xo herhalde qedinenî. Qedineme ya. Xêrî ser şêrî. Înşallah programê rindek virazenî. Heq razî bo. Ma wazeme ke tabî sima sürekli bêrî na memleketê ma, însanê ma bon zî tenga milet bivînî. Na rawanê ma gerçekten de zof berbatî. Arevî yenî manenî, milet yeno maneno. Ama ma wazeme ke na memleket tena rind bo. Înşallah, înşallah. Haştên bêro, haştên bêro. Barış bêro na memleket. Azadîye vo, waên vo, birayên vo, wes û war. Ma na wazeme. Hona ke sima estê, ma înşallah eve weşên yeme, durumê sima pers keme. Erdoğan, bimane weşîye de. Sağ olasın. Ti sona cayê xo, gurê xo ser, raa to raa Xizir vo. Sağ olasın. Raya sima kî ra bo. Heq razî bo. Qayt o ke. Wişe. Oxir bo wam. Heq razî bo. Sima kî şêrî. Heq razî bo. Wa qeda. Oxir bo ne. Heq razî bo. Hadi. Hadi. Qayt o ke. Ma tera pêro zof keme. Ona göre moa mi, pîyê mi pêro tera hes kenî. Ez kî sima ra zof hes ken. Yanî programê tera zof hes kenî. Ez kî sima ra hes ken. Heq şerefê sima var kero. Sağ olun. De hadi. Gelê xo may delal, ewro kî hardê Dewrêş de, hardê rindek de ma seba şima rê gêrayme. Ewro kî ma dest ra honde, hata bernameyo, programo newe de şima wertê weşîye de bimanê. Ya, raştî kî hên ma ewro koteyme suka Tuncelîye de, Xanê Xizir de, mekanê Duzgin de vîme. Miletê ho de ma tayê qesey kerd, destê vera ma honde ame, some tepîya yeme, sima rê beme meyman. Hata o waxt wertê rindên de, wertê rindekên de bimanê. Xatir ve sima.